हमारा माड़ साहब के तो तम सब ओळखो से, अपने सब के मालूम भी पाइप में पैसा फंसे देता न, बड़ा कंजूस आदमी है। पर मित्र हुण, अब कई करी सकता है, कोई कंजूस रे ने कोई दिलदार रे, पर पड़या लक्षण सेज में छूटे नहीं है। तो ये कंजूस आदमी ने घरे राम जी के मौज मजे में 50-60 बीघा जमीन ने, एक छोरो सरकारी नौकरी करे ने, दूसरो भी बैंक में जाए ने, तीसरो छोरो खेती बाड़ी करे ने, उनकी तो गाड़ी नज मजे में चकाचक चले। और रिटायर हुआ तो पैसा मिल्या, पैसा सगला का सगला बैंक में धरिया था तो लेवा नहीं गया। क्या कई करूँगा, पैसा की जदे जरूरत पड़ेगी, जदे उना हिसाब से निकाल लांगा। अबे जमीन जायदाद तो लेवा ही नहीं सेज में, क्योंकि जमीन का भाव इतना बढ़ी गया कि नहीं, जो आदमी कमे कमे ने पहला जमीन लेता था, उनका बस की बात ही नहीं रही। ये यां से सौदा होइन मिले, मां से सौदा होइन मिले नहीं, इनमें भाव बहुत बढ़ी गया जमीन का। हाँ, अब नाना मोटा आदमी का बस की बात नहीं रही कि जमीन मोल ली ला। तो भी पैसा बैंक में पड़या, नज मजे में माड़ साहब तो जाए, महीना 2 महीना में, 15 दिन में, जदे मन पड़े, जदे 1000-2000 रुपया निकाल लावे, खर्चा पानी का 5-4 हजार रुपया निकाल लावे ने, नज मजे में न्या बैठ्या, माँ बैठ्या, न्या समोसो खायो, माँ कचौरी खाई, न्या छोरा छोरी के बिस्कुट खवाड़्या ने, चली रह्यो राम जी को मौज। कहे, अभी शादी ब्याव का मौसम है, या ने कोई पावणा में बुलाई रह्यो है, ने कोई बहू के भेजे तो बुलाई रह्यो है, ने तो माड़ साहब ने देखी तो उनका तो खोल्या में पैसा खाली 50 ज रुपया बच्या। तो उनने लगायो फोन उनका दोस्त उना जुझार सिंह के, के यार चल सिपरा चला, तो ये सिपरा चलो। दोई ने नज मजे में चकाचक नई धोई लिया, खोपरा को तेल रही ने, उका ऐसो बाहरे कुर्सी का ऊपर धर दियो। अने वो कईं तातो होय न, कईं नहीं होय न, आए वो जुझार सिंह कहे के, "यार माड़ साहब जल्दी करो यार, म्हारी लाइन जाएगी न, म्हारी सरी पी जाएगी न।" माड़ साहब उना सूरज आड़ी देखा न, उनी डब्बी का ढप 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 यूं ठोंका न, उकमें से वो खोपरा को तेल नहीं निकलन। अरे कहे, "एक सांटी ला यार, सांटी ला यार।" तो वो गयो ने एक बागरा में से सांटी तोड़ीन लायो। सांटी तोड़ीन लायो ने उनी डब्बी में पूरे ने फिर न्यू हलई, अन फिर उनी डब्बी में से बाहर आयो खोपरा को तेल, फिर न्यू लगायो न फिर न्यू करियो न, तो वो घी को घी न्यू हुई गयो। तो वो जुझार सिंह कहे के, "सर, यो तमार यो डफा को डफो ही रही गयो, यहाँ की जगह घी, इना तेल को था।" फिर यूं करे ने चिरमिराट भी करे ठंड में, अने उना तेल के जैसे तैसे चोपड़ा चापड़ो करियो न के, "यार, रोटी खाई लूं कईं एक दो?" तो उनने क्यो, "रोटा खाना में कां टेम करोगा, माँ चली रहा है तो माँ नज मजे में नाश्तो भी मचकई लांगा।" हाँ, तो भैया दोई ने उठाई गाड़ी ने गाड़ी में किक मारा, वो गाड़ी गैस की करेली, उनने तो दे किक, दे किक। गैस की गाड़ी में पैसा तो बचे दाना, पर टेम कितरो लागी जाए ने, कितरा ने तो इनी किक मारी मारी ने, अने ये अपना इना नला नला में जो टीचा पटकी लिया, इनी ठंड में बहुत पचावे गैस की गाड़ी। ओ हो हो, अबे आई ऊ जुझार सिंह के जल्दी, उका गौना में पानी फेरनू ने लचका में पानी फेरनू ने माड़ साहब ने उको बुले लियो ने उके नाश्ता भी करनी ने, ये आए वो गैस की गाड़ी में दिया किक, दिया किक, 10-12 किक मारी नीवी तक, "अरे जुझार तू लगा यार किक।" तो जुझार ने दो तीन किक मारी, जुझार में रीस बहुत है। हाँ, तो जुझार भैया ने रीस में जद दी ने ताने न किक में, तो किक का टुकड़ा कर दिया। हाँ, और किक नीचे पड़ी गी, उकमें से उनी काटर पिन में से हिटिन, अने दोई कहेगा, "यार, कईं।" फिर धक्का मुक्की, धक्का मुक्की दिन गाड़ी चालू करी न, वा किक हाथ में धरी गई, और जो बठा बठाए को काम बढ़ी गयो। अन गया सिपरा, माँ की जगह सबसे पहला गैरेज पे गया, ने वा किक बठाड़ी सही साट ने उके की के, "या गाड़ी बहुत पचावे यार।" तो उना दान की, "मन तमारे पहला ज की थी हो कि या गाड़ी ऐसी एस गैस की नहीं चलानी चाहिए, अन फिर नहीं तो पचो, अब मैं कईं।" तो अरे ठीक है, ने माँ से बैंक में गया, बैंक में गया, पर्ची लाया ने उकमें भर दिया 2000 रुपया। अने उना पर्ची उना कैशियर के दी, उना बैंक आला साहब के न कि 2000 रुपया हेड़ दो। तो वो दादो नज मजे में सूट बूट में ने ऐसो बड़ो मोटो मोबाइल धरियो का कने ने के उनी पर्ची देखे न के, "2000 रुपये यहाँ से नहीं निकलेंगे, 2000 वो बाहर एटीएम लगा ने, उस एटीएम में से निकाल लो। हाँ, यहाँ बड़ी रकम अगर चाहिए तो मेरे पास आइए, नहीं तो उस एटीएम में जाइए।" तो उनने क्यो, "भैया देख, म्हारे सूझ नहीं पड़े यार, म्हारे चश्मो लगे, ने म्हारे से एटीएम नी संभले नी, ये आजकल फर्जी फोन ना आवे न, कोई एटीएम का पाछे का नंबर पूछे न, कोई कईं, तो इकासरू मने तो वो एटीएम धर दियो अपनी अटैची में, हूँ कन्नी हेड़ू यार ने, म्हारे वो एटीएम चलावा में भी सूझ नी पड़े, तो आप तो मारे न्या से ज दी दो पैसा। तो बैंक वाला साहब तो अड़ी गया भैया कि नहीं, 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 पैसे यहाँ से नहीं मिलेंगे आपको, 2000 रुपये हम यहाँ से नहीं देंगे आपको, 2000 चाहिए तो बाहर जाइए। माड़ साहब तो माड़ साहब, ने उना बैंक में जो अधिकारी था, असा कितरा ज अधिकारी ना बनई दिया उनने तो भणई भणई। उना अधिकारी के भी तो कोई माड़ साहब ने ज भणायो होगो। वो अधिकारी या बात भूली गयो। या बी हुई सकतो उनका नियम कानून में नी होय असी बात। तो उनने की, ठीक है भैया, माड़ साहब तो माड़ साहब ठहरिया। हाँ, अक्कल को तो खजानो उनका कने। उनने की काम कर, म्हारा खाता में देख तो कितरा पैसा है साहब। तो साहब ने देख्यो गुटुंग, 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 देख्यो, 80 लाख रुपया है आपके खाते में। तो उनने कियो कि चल दे पर्ची ने 80 लाख ही निकाल दो। अरे, के साहब, 80 लाख रुपए हम यहाँ लेके थोड़ी बैठे हैं। 80 लाख रुपए आपको चाहिए तो आज सूचना दीजिए और कल आइए। हाँ, ऐसे हाथों हाथ 80 लाख रुपए आपको नहीं मिल सकते, हमें दूसरे भी कस्टमर्स का ध्यान रखना पड़ता है। तो उनने कियो, अच्छा, अबी आप साहब मारे कितना पैसा दी सकता है, या बतई दो फिर। तो साहब ने की टू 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 टू, साहब ने की कि अभी हम आपको 10 लाख रुपए दे सकते हैं। उनने कियो, ठीक है साहब। माड़ साहब गया ने पर्ची भरी 10 लाख रुपया की, अने उना साहब का हाथ में पकड़ाई दी न के, 10 लाख रुपया दे दो आप म्हारे। तो साहब ने कियो, बैठिए, 5 मिनट लगेंगे। उनने कियो, 7 मिनट लगा भैया। वो गयो म्याड़ी पैसा गिणन आई, हेड़न आई, गिणन आई, गिणन आई, हेड़न आई, हाबरियो घाबरियो हुई गयो साहब नेठू। ने माड़ साहब जब तक गया तो एक जमा की पर्ची ले आया। हाँ। ने उनने जमा की पर्ची वाँ की जगह भर ली। अब उना साहब ने सगला पैसा वाँ काउंटर पे जमा लिया न के, "आ जाओ माड़ साहब।" तो माड़ साहब गया। देखिए, ये सारे पैसे हैं, काउंटर छोड़ने के पहले ही सारे पैसे गिन लीजिएगा और साइड में बैठ के गिन लीजिए। यहाँ से जाने के बाद हमारी कोई जवाबदारी नहीं रहेगी। आपके साथ अगर कोई हो, तो उसके द्वारा भी आप इसको गिनवा सकते हो ना। माड़ साहब ने कियो कि साहब, म्हारे तमारे पे पूरो भरोसो है, ने तम तो एक काम करो, इनमें से 2000 रुपया दो तो मारे। तो वो थोड़ो यूं देखे ने ना, सर आड़ी देखे ने के 2000? तो के आप 2000 दो तो सही मारे, 1 मिनट। तो उनने 2000 रुपया दिया, उनने हेड़ी ने उनने ले लिया, अने वा पाछे 9,98,000 की जमा की रसीद उना साहब का हाथ में पकड़ाई दी। अन के ई 9,98,000 जमा कर लो, म्हार तमार पे पूरो पूरो भरोसो है, ने तम इनके गिण्या करो जो। तो उ साहब उना माड़ साहब का मुंडा आड़ी देखे। माड़ साहब ने 2000 रुपया निकालना गया था, 2000 उनने फिर उन्हें आसन नी दिया था, असी तरकीब से निकाल लिया। ने वो बैंक वालो साहब उको माथो खुंजाले, अने कि ये पैसा पाछा जमा करना, तो भैया अब कई करी कई सकता है ना। माड़ साहब ने तो उनका दिमाग से उनको काम कर लियो, अब थारी तू जान। तो असो के है लोग के नी, ये अपना से जो रिटायरमेंट वाला तमाम साहब ना है नी, इनसे बाथे नी पड़नो हो, ये अपना सबका गुरु है। हाँ, नी तो फिर इनके तो बहुत मंत्र एलम याद है। लोग की गया नी कि कितनी बड़ी तलवार ने कितनी बड़ी म्यान, गुरु गुरु होता है न चेला चेला होता है, ने इंदर पटेल के वीडियो में सबको मजा आता है। सभी दर्शक मित्रों को इंदर पटेल का प्यार भरा प्रणाम, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।